Dewê jûyê de jû kêneke, maa xwu, pîyê xwu binê banî de hîrê tenî vindetê. Kêneke bîya azebe, vato ki, dayê vato, nî hevalê min pêro, birayê xwu estê, wayê xwu estê, ez qey tenya ra? Tew birayê min, wayê min çinê bî, ez qey tenya ra? Maye ci vato ki, birayê to estê, hetê ma de nîyê. Vato kotî yê birayê min? Vato birayê to bir de kolîyan, daran birnenê kenê kolî. Kêneke hebê de bîn bîya azebe, vato ki, ez îlla ki şona birayê xo venena. Birayê de xo venena. Maye daye vato ki zaf dûrî yo, tu nêşkîna şorî. Raye nêzana. Vato îlla ez gereke şorî. Şorî maye damîş nêbena, vana tamam, ez to rê here virazena, wele ra. Tu na here ra suyar be, hetano ki verê keverê kê birayê xwu tew mevace çoyiş. Vace çü, çü, çü. Ana wele ana, awe ana, çamur virazena, here welkina virazena. Kêneke dana serê herî ra, kêneke vana çü, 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 xwu şaş kena, hîna raye nêşîya verê kerê birayê xwu, vana çoyiş. Seke vana çoyiş, here bena wele. Kêneke berbena, oncîna êna kê xo. Ma xo ra vana ki mi xo şaş kerd, va çoyiş, hera min bîye wele, ez henî peya menda. Neyse, maya jû herê de bîne aye rê virazena. Na defa kêneke tawî vana, vana çü, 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 na here hetan verê kerê birayê daye şona. Şona wexto ke êna verê kerî vindena, kêneke vana ki çoyiş, here bena wele, kêneke êna war. Êna war, kever kuna, çerkes veng nêdano.